Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Uani takuneqarsinnaasutut isikkamik arsaalluni, tassa futsalerluni inuusuttuaqqat U17-it pissartanngorniunnerat sapaatip akunnerata kingulliup ingerlanerani Sisimiut timersortarfiani ingerlanneqarpoq. Aajukualu finalertut, tassa unnuk manna isiginnaagassagut. Qaqortunik kiateqarput T-41 Aasianninngaanneersut, taavalu taartunik kiateqarput B-67 Nuumminngaanneersut. Taakkua unamminerat tamakkiusarlugu isiginnaassavarput. Oqaatigilaassavarput tassa assiliiviit marluk atorneqarput immiussinermi uani. Tassa aappaa una malinnaasoq. Taanna ilaatigut aalakuuttaqattaartarsinnaavoq isiginnaarlugu stativi ataasiinnarmik niuliinnalik atorneqarami. Taavalu aappaa assiliiviup uninngatiinnarlugu kisianni paanip affaannaanut taamaallaat inisseqqallugit imaluunniit isaasalerlu isigitillugu. Tassalu taakku unammisut aallarteqqammertut T-41 qaqortunik kiatillit B-67-ilu taartunik kiatillit. Tassa taakkua tallimanngormat unnulaalera unammisaqattaarnerit naggaserlugit finalerput. Tassalu taakkua maani isiginnaarnerani aajuna oqaatigereersinnaavarput måli isertinneqartoq siulleq. Tassa minutsi ataaseq 30 sekundillu missaanni ingerlareersut B-67 ataasereerluni uani isertitsivoq. Isertitsisoralugu taaneqartut malillugit William Ganshorn isertitsisuulluni. Maani issiaqatigaara isiginnaajutigaluta Søren Alaufesen, SAK-minngaanneersoq, tassa unammisaqattaarnerni aaqqissuisuni aqutsisoq. Suulut tamassa. Qujanaq. Suulut, unamminerit 25 taamaappama ingerlanneqarput uani pissartanngorniunnermi? Suu, tassa puljit marluk ingerlanneqarput, tassanilu aamma unammisaqattaarnerit katillugit tassa 25 finale ilanngullugu ima ingerlanneqarlutik. Taava taakku klubbit qulingiluat, tassa Kujataaninngaanniit Siuteroq-43, taamatut aamma kisitsisaqartitannguatsiarpaa ila. Suu. Taava Nuumminngaanniit holdi marluk B-67 aamma GSS, Maniitsuminngaanniit Kaassassuk, Sisimiuninngaanniit SAK aamma S-68, Aasianninngaanniit T-41, Qeqertarsuarmiit Disco-76 kiisalu Ilulissaninngaanniit Nallunnguaq N-48 naalisarlugu aamma taaneqartartoq. Tassa taakkua unammisaqattaarput, kingumut qivialaaruit malittarinerini nikingassutsimik holdimi, holdimut qanoq maluginiarpigit? Tassa puljit qiviaraanni, pulja A-miittut tassaasut T-41, Disco-76, SAK aamma Siuteroq, taakku isigimaaraanni unammersuarnerup ingerlanerani klubbinut unammisarnerni malunnarpoq Aasiammiut assut siuarsimasut, tassami imaat unammeriaatsimikkut taamatut oqaatigalugit, taamaattumik aamma puljaminni tassa ajorsartinneqaratik semifinalimut ingerlartinnikuupput. Aajuna isertitsisoq taanna akunniliutigilaartigu, tassalu T-41-minngaanniit isertitseriartoq, isertitsillunilu tassaavoq Nick Johansen. Taamaalillutik tamarmik ataaseraarput, B-67 siuliani aamma ataasereernikuugami. Kisianni tassa oqarputit T-41-kkormiut taakku maluginiagassaasut, ima oqarsinnaavutit sungiusisimanerorpasittut futsalerneq eqqarsaatigalugu? Tassa arsariaatsimikkut imminnut sungiusimarpasipput aammalu qanoq periuseqarnissartik, tassani ersarinnerujussuuvoq tupinnanngitsumillu uani klubbinut allanut unammisarnerminni isertitaat annertuaartarput, imaattoq tassami katinnerini, 45-nik isertitsisimapput, tassani inissinniunnermi semifinalimut. Suu, taamaallaat arfineq-marluinnarnik isertitsivigineqarlutik. Tassa tassuuna takuneqarsinnaavoq pulja A-mi klubbinut allanut eqqiullugit sukalanerusut. Aamma malunnareeramik arsariaasiisigut, ima qasujaassusaasigullu. Ukuami B-67-ermiut aamma taakkua uani unammersuarnermi ajorsartinneqanngivipput, taama oqaatigivaat qanoq allanut naleqqiullutik inneruppat. Tassa B-67-ermiut aamma ajorsartinneqanngillat, unamminerit sisamat pulja B-miillutik, pulja B-miittut klubbit tallimaagamik. Tassa N-48, B-67, GSS, S-68 aamma K-37, tassa Kaassassuk. Tassani ajorsartinneqanngillat aamma taakkua naak ilaatigut, unitsilaarpakkit. Aajuna T-41-mi isertitseqqippoq Nick Johansen. Tassa minutsit arfinillit missaanni ingerlareersut taamaalillutik T-41-miut marloraarput, B-67 ataaseraaqqasoq. Toqaterput unitsilaarakkit. Aap, ajunngilaq. Qanoruna nangeqqissavit? Tassaana B-67-ermiut unammeriaaseq aamma eqqarsaatigalugu nalunngilarput aamma B-67-ermiut nunatsinni silamiluunniit isikkamik arsaannermi qanoq sungiusariaatsikkut siuarsimatiginerama takussaasarpoq, taamatut naggataarutaasumik unammersuarnermi. Aamma uani takussaavoq teknikkikkut allatigullu unammeriaatsitigullu qanoq siuarsimatiginerat. Taamaalilluni aamma tassa ajorsartinneqannginnerat aamma tassuuna unammersuarneq tamaat isigalugu imaat tassani inissisimapput. Uani inissinniunnermi, naak ilaatigut måli ataasiinnarmik ilaatigut nikinganeq inissisimalaartaraluartoq. Kisianni tassa ajorsartinneqaratik semifinali angunikuuaat. Allat makku taanngisavut T-41 B-67-illu saniatigut taakkua soorlu klubbit taareerikkagut Kujataaninngaanniit avannamut. Tamakkua ukununnga sanillersuutissagaanni qanoq maluginiagaqarput? Maluginiakkakka malillugit tassaagunarput taakkua finalertut. Aamma malunnarami unamminermut puljami tamarmik immikkuugaluarlutik imaat klubbinut allanut naleqqiullugit imaat sukalanerusumik periuseqarnerat. Ala, B-67-ermiut isertitseriarami anillatungajavippaat målit. Tassa oqaatigeqqissaarpara uani assilinerini stativi ataasiinnarmik niululi atorneqarami, taamaammat assilisat ilaatigut uani arsartunik malittarinngittut aalisaqattaalaartarput aamma assiliivigisaq inissisimaffigisaq taanna haalip suliarineqarnerani aamma malunnartumik imaat inissakilliornalaarami, taamaammat ilaatigut assiliiniarneq ilungersunalaarsinnaalluni. Ukua T-41-mi tassa oqaatigereerpara målit neqangaatsiartut. Soorlu assersuutigalugu siullermik Disko-76-imooramik 11-4-mi ajugaagamik. T-41-miut. Taavalu SAK-mooramik 13-2-mik ajugaapput. Taavalu Nanortalimminngaanneersoq Siuteroq-43, taakkununnga unammigamik tassa 21-1-imi ajugaapput. Taamaalilluni tassa måleqangaatsiarput puljaminni. Oqaatigereerikkattullu tassa målit 45 inissinniunnermi isertitsissutigaat taavalu målinik arfineq-marluinnarnik isertitsivigineqarlutik. Tassa mål taamani amerlatigisut nikingassutaappata tassa oqaat eqqartoriikkatta malugineqarsinnaavoq qanoq T-41-miut siuarsimatigisut futsalernermi illup iluani. B-67-ermiummi allat unammisaat qivialaarukkit taakku kisitsisaatigut qanoq oqaluttuarilaarsinnaavigit, aatsaannguaq T-41 oqaluttuarineratut assersuutissagukku? Tassa B-67-ermiut siullermik unammipput Nagdlunguamut N-48-mut. Tassanilu målimik ataatsimik ajugaapput, tassa 4-3-erlutik. Taava tulliani unammivaat GSS-ermiut. Tassani 5-1-imi ajugaapput. Taavalu tulliullugit unammivaat S-68-ermiut. Tassani aamma målimik ataatsimik ajugaapput, tassa 4-3-erlutik. Taavalu inissinniunnermi unamminerminni kingullermi Kaassassumut aamma målimik ataatsimik ajugaapput, tassa 3-2-erlutik. Taamaallu tassa katillugit 16-inik målernikuupput. Taavalu qulingiluanik isertitsivigineqarlutik. Unammersuarnissaat sioqqullugu ilimagineqareersumik arlaatigut nalunngissaqareersimajusoq kikkut. Taamatut siuttuunerussanersut, klubbit taakku eqqartukkagut, tamaasa eqqarsaatigalugit. Tassami uanga annerusumik futsali aatsaavissuaq aamma annerusumik ulaffigigakku, naak isiginnaartaraluarlugit imaat unamminerit, kisianni ukiliusimaffigalugit ukulu aamma ukioq manna, ukiuni kingullerni aatsaat futsali aallartinnerata kingornatigut nunatsinni aggulunneri ersarinneruleramik U15, U17, U19 tamakkua ineriartortinneqarneri nutaajullutik. Taamaattumik nalunakujussimavoq imaat kikkut kikkullu unammiumaarnersut. Aamma aatsaat inissinniunnermi sisamanngornermi, inissinniuffik kingullermi, aatsaat tassani paasinarsigami kikkut kikkullu imminnut finalemi unammissanersut, taamalu kikkut trinngorniutissanersut, kikkullu femminngorniutissanersut, taava syvinngorniutissanersut. Ukua kisianni qularnaatsumik, Aavit, isertitseqaaq, initilaanngualaarpakkit. B-67 isertitsivoq. Isertitsisoralugu Niklas Kleist. Taamaalillutik naligiilerput tamarmik marloraarlutik. Aap, toqaterpunga suulut. Ukua kisianni tassa B-67-ermiut qularnaatsumik taanna inissisimaffigilaarnikuuaat ullormi kingullermi finalernissartik, taavalu aamma T-41-mi. Kisianni tassa pequtaaginnarluni tassani kikkut unammissaneraat aatsaat ullormi kingullermi naammassimmata paasinarsivoq. Kikkunnut semifinalernikuuppat soorlu B-67-ikkut siullermik taariarukkummara. Aappai, T-41 kommet. Tassa T-41-kkut Kaassassullu imminut semifinalerput. Tassanilu T-41 5-1-imi ajugaavoq. Taamaalilluni tassa ingerlaqqilluni tassa finalimut. Taava Kaassassut trinngorniunnissamut ingerlaqqittoq. Taava tassa semifinali aappaanni unammipput. Disko-76 Qeqertarsuarninngaanneersut. Taavalu B-67. Tassani, tassa B-67 qularnaatsumik, qularnaatsumik ajugaavoq, 5-0-imik ajugaagalugu. Disko-76-ikkut eqqariarakkit semifinalersimasut. Unammersuarnerit aallartimmata marlunngornermi innukkut. Aa, isertitsivoq aana, taanna taaqqalaariartigu, B-67 isertitsivoq. Isertitsisoralugu Rene Thomsen, taamaalillutik pingasoraarput. T-41 suli marloraaqqasoq. Tassalu immikkoortup siulliup ingerlanerani minutsit 14-it missiliorlugit ingerlareersimalerput, maannakkullu sungiusaasut arlaata piumasarivaat Time out. Team time out. Team time out. Tassa holditut time out-erneq. Joo, tassa minutsiusarpormi taanna. Suu, minutsimik sivisussuseqarpoq. Tassa periarfissaqaramik første halvleg imaluunniit unamminerup siulliup ingerlanerani tamarmik ataasiaq taamatut team time out-imik piumasaqarsinnaanerminnut. Aamma taamaappoq anden halvleg-imi. Ataasiarsinnaapput. Ataasiarsinnaapput. Joo. Tassa aatsaannguaq oqaatigaara B-67 isertitsisoq, tassa pingasoraarput maannakkumut T-41 marloraaqqasoq. Uani naligiikannerput immikkoortumi siullermi. Tassami soorunami isiginnaartut pissangapput, aamma kisianni malunnarpoq soorlu ilaatigut T-41 illersorneqangaatsiartoq, soorunami B-67 aamma illersuisoqarpoq. Kisianni kingumut qivialaaruit soorlu pissanganavissortunik kampili naammattuuisimavit taakku ingerlanerani? Tassami ukua inissinniunnerit ilaatigut pissanganartortaqarput. Pingaartumik puljit eqqarsaatigalugit tamarmik inissinniunneri ilai, unammineri ilai pissanganartortaqarput naligiiffiusaramik, aammalu ilaatigut piffissaq naagajalernerani aatsaat imaat isertitsisoqaraangat tassa ajugaasoqarsinnaasarluni. Taamaattumik tassa pissanganartarput ilai unamminerit pingaartumik naligiiffiugaangata. Soorunami aamma ilai naligiinngiffiusoqarput målit nikingassutai eqqarsaatigalugit. Suulut futsali una ila tassami una isikkamik arsaannermut soorunami assersuutissagaanni tassami arsaanneruvoq ila. Kisianni illup iluani taamatut futsali ingerlanneqartalernerani tassa paasivara arsaq mikinerusoq. Immaqalu oqimaannerulaanngualaartoq arsamik atorneqartartumik sanilliullugu. Aammalu oqaatigineqarpoq tammillorippallaanngitsoq. Ila. Suu, tassa allaaneruvoq nalinginnaasuminngaanniit arsamik oqimaannerulaarlunilu. Aamma arsariaatsip nalinginnaasuminngaanniit futsali allaaneruvoq soorlu sinaata tungaani imaat arsaq aninnerani isimmitseriarnermi tassa silataaniissaaq. Taavalu en, to, tre, taamatut kisitsinerit dommerit ingerlallugu aallartittarpaat taava. Taamaalilluni aamma sukkanerusumik arsariaaseq ingerlanneqartarpoq. Tassa imaappoq tre angutinnagu arsaq isimmereerneqarsimassaaq ilumut. Taamatut. Tassa en, to, tre-ernerit, tre, fire. Soorlu tamakkua ingerlanneqartarput taava taakku sinnerani soorunami. Eqqaamanngilara qasserpiaanersut imaat taava illuatungaanut imaattussaq Akeraasunut. Tunniunneqassaaq. Taava aamma frisparkertoqarpat taava nalunaarsorneqartarput qasseriaq taamatut frisparkertitsinersut taava arfinileriarlutik taamatut frisparkertitsisimappata. Taava frisparkertitsisut straffe pigineqassapput. Nå, tassa malittarisassat arlalitsigut tusaasinnaavara tassami immikkuullarilaartuusut soorlu arsarneq illup iluani tassami amerlasuut aqqusaarnikuupput nalunngilaat ila soorlu arsaq anippat indkastertarput ila miloriullugu assamitsigullugu taavalu tassami aatsaannguaq taagukkanninngaanniit i tassami atorneqanngitsut taagorpatit ila arsarnermik nalinginnaasumik illup iluani. Taanna nalinginnaasumik arsaattarneq illup iluani atorunnaarukkiartorpa imaluunniit suli atorneqarpa? Tassami suli atorneqarpoq. Kisianni soorunami aamma imaat futsali eqqarsaatigalugu sungiusartoqartarpoq. Futsalimi arsaq atorlugu. Kisianni una nunatsinni taajugami taamatut aamma soqutigineqarnera malunnartorujussuuvoq nunatsinni imaat futsalertarnerup taamatut ineriartortinneqarnera malugineqarluarsimavoq qunneqarnera. Tassa timersuutit allat ingerlanneqartartut aamma maluginiarneqartarput soorlu una unammersuarneq aallartimmat borgmesterip ammarmagu ilaatigut oqaatigivaa timersuutit allat ingerlanneqartartut soorlu timersortartut ikiliartortut taamaattorli futsalertartut amerliartortut aamma illit taanna malugisimaviuk? Tassa taamaappoq. Aammami uanga ukiorpassuarni håndboldertartunik imaat suliaqarama malunnarpoq ilaatigut futsali salliutikkiartorneqartoq. Håndbold immaqa ilaatigut tunulliunneqarneruleriartorluni. Aamma ukiuni kingullerni malunnarpoq nunatsinni timersortarneq eqqarsaatigalugu soorlu siornatigut uagut inuusuttuunitta nalaani immaqa inuit timersortartut assigiinngitsunik arlariinnik timersuutinik taamatut ingerlataqarsinnaasarput. Ilai marluk pingasut. Kisianni ukiuni kingullerni pissutsit aamma allanngoriartoramik, inuit timersortartut timersuut ataasiinnaanerusoq aallullugu. Taamaattumik tupinnanngitsumik ilai immaqa timersortartumikkut annikilleriarput, ilai annertuseriartutut oqaatigineqarsinnaallutik, pingaartumik taanna futsali massakkut. Immaqa nunatsinni soqutigineqarnera annertooq. Tassa oqaatigisinnaavarput uani immikkoortoq siulleq naammassiartuaarusaalermat minutsit 20-t tassa arsaattoqartarpoq. Taamatut futsalernermi taava mumittarput ilaa, minutsit 20-t arsaateriarlutik taava mumeriarlutik aamma minutsit 20-t, tassa 40 minutsit katillugu. Kisianni paarlaattoqaqattaartartoq, aajuna aamma isertitsivoq. Taanna oqaasiiqqaalaartigu, B-67 isertitseqqippoq. Tassalu Niklas Kleist isertitsisuuvoq, B-67 sisamaqartillugu, T-41 suli marloraaqqasoq. Tassalu immikkoortoq siulleq naammassingajaliivippoq. Kisianni tassa minutsit taakkua atorneqartarput 2 gange 20 minutsit. Aammatit taava arsartui paarlagiaattarput ilaa. Suu. Tassa taakkua qassiusinnaappat? Tassa nalinginnaasumik sisamaapput arsartut, taava målmandi ilanngullugu tallimat, taakkua taanna amerlassusaat taannaaginnarpoq nalinginnaasumik illup iluani arsaattarnermi. Muminneranni 4-2-mik tassa inisseqqapput, B-67 sisamaqarpoq, T-41 marloraaqqalluni. Uani muminneranni sekundit immaqa 30 missaat siulliit ilaatinngitsuulaarpoq, aamma assiliivik aalallattaalaarpoq imaat uani taanna usautiaa qatigerikkattut assiliiviup stativia ataasiinnarmik niuluani niululik atorneqarmat uani, taavalu kamera uninngasoq paani affaannaannut inisseqqasoq taanna marluk tassa aapparalugu assiliineq ingerlanneqarpoq. Taavalu uani immikkoortup aappaata ingerlanerani aamma assiliiviup aappaa imaattoq ilaanngitsooqqaalaarpoq immaqa minutsit qulit missaanni, tassa imaattoq toorsorigaluarakku pauserneranni sunaaffa immaqa toornerluttoorsimallugu maluginngitsooriarakku ingerlanngitsoq. Kisianni naammagalugu uani assiliivik ataaseq siullermik immikkoortup aappaata minutsit qulit missaanni ingerlaneranni atoqqaarallassavarput. Eqqartutsiakkatit ilaa arsartut taakku imatut amerlassuseqartarput. Målmandi ataasiusinnaavoq ilagaat. Tassami. Taava arsartut sisamat. Sisamat. Taava paarlatsissamaatit ilanngullugit takuara arlaliippassuusartut immaqa. Imaluunniit qanoruna amerlanerpaatigisinnaasut? Tassa klubbit ilaasortaqassusaa tassani aamma peqqutaalluni imaattoq amerlanerupput ilai taartissamaatit, ilaasa kisianni soorunami ikinnerulaarlutik. Kisianni qanormarluk 12-14 missaanniittarput. Taava taamaalillutik paarlakaanni tassani soorunami namminneq akisussaaffigalugu imaat ingerlappaat. Dommerit pingasuupput. Tassa maluginiarpara, ilaa. Dommererpassuit immaqa taama oqangajappakka. Aa, tassa uani sinaaniittut tassaapput unamminerup nalaani paani dommeriusut. Taava taakku avataatinnguanni imaat aamma dommerimik peqartarpoq. Tassa taannaavoq aamma imaani timeoutertoqassappat imaani taanna aamma tigusisussaq, taamaalilluni aamma siggartarpoq timeoutertoqaraangat. Tassa aamma maluginiarneqarsinnaavoq futsalertunik isiginnaartartunik maani tukuneqartissaaq sukkasoorujussuusinnaasarpoq ila. Taavalu aamma sakkortulaartukasammik assersueriaaseqartarput. Oqartarnerat tacklerisarput ila sakkortungaatsiartumik. Suu tassa, una unammeriaaseq sukkasuujuvoq. Taamatut nalinginnaasuminngaanniit sukkaneruvoq. Imaat aamma malunnartorujussuuvoq ukunani inuusuttuaqqani imaat sungiusimaneqalereersimasoq taamatut periuseqarneq pingaartumik. Ukua imaat massakkut isiginnaakkagut unamminerminni sukkasuumik periuseqarput aammalu teknikki eqqarsaatigalugu imaat, qanoq oqassaagut, taamatut oqaatigalugu siuarsimarpasinnerullutik. Una tigulaanngulaarlugu. Imeq. Imertuutigaluta oqalorujoorpugut. Tassa uani aamma immaqa eqqaalaarsinnaavagut uku kampit eqqartoreerikkatit, soorlu pitsaanerit, soorlu massakkut isiginnaakkavut finalertut. Taakku pinnginnerani puljit unammisaqattaarnerani, imaluunniit puljini marluusuni unammisaqattaartoqarnerani allat qanoq angusaqarnikuuppat tamakku immaqa eqqartulaarsinnaavagut? Suu tassa, ullut kingulleq, inissinniunnermi, inissinniuttoqarnerani imaat sisamanngornermi. Taava ullut kingulleq syvinngorniunnerit ualikkut ingerlanneqarput. Taavalu tamatuma kingorna femminngorniunnerit. Taava tassa trenngorniunnerit. Taavalu massakkut isiginnaakkagut tassa finaleertut. Sisamanut tassa unammisuupput, ukua siullermik immaqa oqaaseqqaalaarukku, holdit tamarmik katillugit tassa qulingiluaagamik, pulje aappaani makitsineq aallaavigalugu sisamaagamik. UB-83-ermiut peqataajussaanikuugaluarput makitsinermi pulje A-miillutik. Kisianni UB-83-ermiut nalunaarutigamikku GM-imut peqataasinnaajunnaarlutik, taamaalilluni tassa pulje A-mi holdit sisamaannanngorput, taavalu pulje B-mi holdit tallimat mikigatik. Taamaalilluni tassa inissinniunnermi pulje to-miittut, K-64-ermiut pointikinnerpaajugamik tassani, taamaalilluni nummer ni-nngorput. Taavalu tassa syvinngorniunneq ingerlanneqarpoq. Tassani unammisuullutik S-68 aamma SAK-73. Taanna aamma immikkuullarilaarpoq. Tassa unammineq nalinginnaasumik unammiffiup iluani naligiiffiugami. Taavalu ingerlaannaq aamma straffeqattaarnerit ingerlanneqarlutik. Tassani straffeqattaarnermi unammisut imminnut straffeqattaapput. Kisianni unammisartut straffeqattaarnerminni aamma tamakkeramik målillu aamma isertitat aamma assigiillutik. Taava tassa målmandi immikkut imminnut isertitseriaqattaapput. Tassani aatsaat tassa aalajangiiffigineqarpoq isertitsinerup imaattuani. Aa, taava kikkut tassani ajugaanaqarpit? Tassa S-68-ermiut tassani målimik ataatsimik ajugaapput, katillugit isertitseriaqattaarneq ilanngullugit 12-inik isertitaqaramik. Taava SAK-73-ermiut 11-nik. Tassa imaappoq straffeqattaartoqarpat taava soorlu arsartut ataaseq marloriarluni isertitseriarsinnaanngilaq? Suu, arsartut tassa malittariassaat malillugit taamaappoq, arsartut marloriarlutik imaat isertitseriarsinnaanngillat. Taakkua meeqqarisat soorlu målmandit naggataatigut taakku ila aalajangiisussaasimavoq arlaat. Soorlu aamma naligiinnarsimagaluarpat taqalu. Naam, tassa taakku målmandi aalajangiisussaagamik imaat tassani straffeqattaarnermi. Isertitsiffigineqarnerpaaq imaat, tassani isertitsisut amerlanerpaani tassa ajugaasussaalluni. Ei. Pissangatitsisimapput tassani. Suu, immaqa. Unammineq nuannariga taakkua. Pissanganaaramik aamma. Imaat taavalu isertitseriaqattaarnerat. Målmandi annaassaqattaarneri. Taamaalillunga målmandiligiillu taava naggataatigut. Allatut ajornartutut tassa målmandit imminnut isertitseriaqattaarneri tassani aatsaat imaat inissittoqarluni. Aarit, isertitseqaat B-67 isertitsivoq. Tassalu tallimaraarput René Thomsen isertitsisoralugu. T-41 suli marloraaqqasoq. Tassa immikkoortup aappaata ingerlaarnerani minutsit arfineq-pingasut immaqa, qulingiluat missiliorlugit ingerlaarput. Kisianni tassa uani T-41-miut soorunami suli sukataarput kingualaaraluarlutik ila. Maluginiagara Nick Johansen. T-41 isertitaani tamani isertitsisuusoq. Aarit, assiliivinik iqaartassaniuna. Eqqortikkama arsamut naakkut. Assiliivinik inaatsiarpa. Sen tassa Nick Johansen tassani maluginiarpara. Assut iluaqutigigaat isertitsinissat tungaatigut. Aamma illimmi aamma maluginiarsimassavat. Suu, tassa Nikki. Aamma arsalerillaqqittuugami. Ilulissaninngaanneerpoq. Tassa suu, maanimiu ila. Maaninngaaneersugaluaq kisianni Ilulissat nuunnikuupput taava. Oqaloqatigiillatsiarakku. Massakkut Danmarkimi efterskolerami. Taavalu illoqarfigisaminik, klubberisaminit ilassaarunini aallaavigalugu imaat ukua nallunnguarmiilliaasut. T-41-miut imaat klubbeqatigiilersimallugit. Imaat taava Danmarkiminngaanniit maanngartissimavaat. Aa, nallunnguarmiissimanngilaq taamatut, suu, tassami Nallunnguarmiut ilaagaluarput uani ila. Suu. Okay. Tassa oqaloqatiginerani malunnarpoq I-69-imiinnikuuvoq, kisianni ukioqatimini I-69-imi imaat iluamik arsaqatissaqannginnami taava T-41-mut imaat inissikkallaannarnikuulluni. Taava oqaatigaa aamma aasaru imaat ukua uuleqatigiussaassallugit. T-41-miut qattartillugit aamma uani unammersuarnermi årets spilleritut tassa arsaatillammattut immaqa taama taaneqarsinnaavoq ila, toqqarneqartoq Niels Erik Eriksen. Taanna sutigunun maluginiarneqarmat soorlu taamatut toqqarneqartoq. Tassa klubbit toqqaasissimavugut årets holdinik. Kikkut toqqarusunneraat ukua arsartut ataasiakkaat. Taavalu taassuma saniatigut årets fighter. Taavalu årets teknikeri. Taavalu årets spiller. Tassa taakkuupput klubbit namminneq isigisatik aallaavigalugit toqqarsimasaat. Aamma maluginiarneqarluarsinnaasumik Niels Erik arsariaaseqarami. Imaat teknikkikkut allatigullu siuarsimanera malunnartorujussuuvoq. Tupinnanngitsumillu tassa arsarluarnera taama kingunerinermi ilaatigut klubbeqatai aamma ajugaalluarlaavissortarput. Aammami uani unammersuarni tamaat isigalugu isertitsinerpaajuvoq. Tassa unammersuarni tamaat 12-inik isertitaqarami. Aamma kisiartaavoq qulit sinnerlugit taamatut uani unammersuarnerni isertitsisarneq. Taakkuupput årets fighter, årets spiller, teknikerit, immaqa iluatsillugu aamma taallugulaaginnarsinnaavutit kikkuusimanerit, naak isiginnaariarsimasut naggataatigullu. Taanna akuasoqarnani aamma taakku saqqummiunneqaraluartut. Tassa klubbit toqqaasinneqarnerini, tassa toqqarneqartut tassaapput årets fighteritut tassa Bror Bernhardsen. Taanna Nagdlunguaminngaanniit, N-48-minngaanneerpoq. Taavalu årets teknikeritut Niklas Kleist, B-67. Aamma taanna arsalerillaqqikkami. Taavalu årets spiller tassa Niels Erik Eriksen, T-41-minngaanneersoq, taanna. Toqqarneqarpoq. Saassussipallattartunukua aatsaannguaq tassa isigeriarakkit T-41-mi illuatungaaninngaanniit, kitaatungaani kangimmut sukkasoorujussuarmik tassa saassussisarput ilaa. Suu, tassa aamma malunnarpoq. Sungiussilluaqqasut uani finalertut taakku arsariaatsimut tunngatillugu. Kampini siuliini naapinngillat imaluunniit qanormaa? Tassa naapinngillat ukua. Aatsaat tamarmik finalimi. Puljani, arlaat pulje etsimi, arlaat pulje tomi. Tassa T-41-mi pulje etsimi etsinngornikuupput taavalu pulje tomi B-67-ermiut inissisimallutik aamma tassani etsinngornikuupput puljemini. Tassa pulje etsimi holdit sisamaanikuupput, ilaa, T-41, Disko-76, SAK, taavalu 743. Taava pulje tomi holdit tallimat, Nagdlunguaq, B-67, GSS, S-68 aamma Kaassassuk. Kisianni tassa aatsaat uani uku naapipput, taamaakkami aamma ilissi aaqqissuisutut taakkunanilu unammisaqattaarnermi malinnaasutut pissangagisimassavasi qanoq unamminerat ikkumaarnersoq. Suu, tassa taama, pingaartumik uani inissinniunnermi, Ala, tassa toqorlagaappa. Ila arsalerillaqqittarnermi assut nuannerpoq tamakku isiginnaarlugit. Imaat qanoq teknikkip tungaatigut aamma siuariartorneq inissisimasoq takullugu nuannerpoq. Unaani eqqaaleraluarami tassa imminnut naapinnikuunnginnamik, taamaattumik tassa pissangagisimavarput qanorpiaq inissikkumaarnersoq. Pingaartumik T-41-miut ila puljani unammisaqattaarnerminni qanoq isertitaqartiginerunerat tassa. Takuneqartarpoq. Isertitseqqipput aamma B-67-ikkormiut tassalu isertitsisuuvoq, nauna, Daniel Pedersen, taamatut taaneqannguatsiartoq ilaa. Arfineq-marloqarput uani. Kisianni taava team time out maannakkut toqqarneqarpoq. Ilaa. Tassa aatsaannguaq eqqaatsiartigu taamatut arsalerillaqqissut arlalippassuusut maluginiarneqarsinnaavoq. Qularnanngitsumik immaqa ilaa immioraallutilli arsartartuusimasut maannakkullu piukkunnarseruttulerfimminni immaqa suli. Tassami taama oqaasiilluinnarlugu. Kakkatsikkiartuinnaavissut ilaa. Ukua aamma Årets Holdinut toqqakkat aamma tassa immaqa oqaatigilaarsinnaavugut, tassa klubbit aamma taakkua toqqagarivaat kikkut Årets Holdinut piukkunnerlugit. Tassa målmanditut toqqarneqartoq tassaavoq Kaassassumminngaanneersoq Henning Bajeri. Taavalu arsartuni toqqarneqartut tassaallutik Niklas Kleist, B-67. Taavalu aamma William Karnshorn, B-67, kiisalu Niels Erik Eriksen, T-41. Taavalu aamma Bror Bernhardsen, N-48. Taakkua tassaapput Årets Holdit toqqarneqartut. Tassa inuit tallimat ilaa. Suu. Taakkua B-67-imeersoq marluk, taava T-41-meersoq, N-48-meersoq Kaassassummeersorlu. Una Henning Bajeri Kaassassummiit målmandinut. Taanna maluginiarneqarsimannguatsiarami toqqarneqarsimavoq, au, una taaqqaalaanngualaartigu målertoqarpoq. Massakkununa aatsaannguaq kukkulaarunarama seks-to siuliani, massakkut syv-to ilaa. Massakkut uani Daniel Pedersen aatsaat isertitsivoq, siuliani Niklas Kleist. Soqalorujoraattuuku. Tarunnaartuulaarakkit. Kikkut målerneri tulleriiaarnerit taakku. Kisianni taanna Henning Bajeri Kaassassummiit målmandi. Tassa Årets Holditut toqqagaavoq. Pikkorissimassusia imaluunniit qanoq? Tassa malunnarpoq unamminerni isiginnaartarlugit imaat ilungersortartoq. Aamma målimiiginnarani ilaannikkut siumut aallarussisarami. Taanna aamma maluginiartigisimannguatsiarunarpaa. Tassa Kaassassummiut nummer tre-nngornikuupput ilaa. Suu. Paasitsiarpara taakku. Aamma U19-nit unammisaqattaarneranni ilai peqataasimasut. Kisianni tassa aamma allat ilaa. Taamatut oqartoqarami marlunngornermi nunarsuarmi aallartimmi. Kisianni tassa imaappoq immaqa soorlu U19-nini suli angutinngikkaluarlutik kisianni suli tassami ilaasinnaapput. Ajunalu taalaartigu Nick Johansen isertitsivoq T-41 pingasoraartillugu. B-67 suli arfineq-marloriaqqasoq. Tassa Nick Johansen assut sukataariallat taqqissuusimaluginiarnarpoq ilaa. Suu. Tassa uani målimiillattaavatigaluni siuartarami. Tassa aana takusinnaavarput nalinginnaasumik arsartuugaluaruni qaqortoq arsartuugaangami qaqortoq atortarpaa kisianni. Kiataasaqarput immikkut. Kiataasaqarput immikkut allatut, tungujortumik. Tungujortumik tassa arsaqataasillunilu imaat målmandiusoq. Aa, pikkusiuapallakkaangami. Taamatut aamma inissisoqarsinnaagami. Taava vestimik allamik qalipaasilimmik qalipaaserluni. Ukua isertitseqaaq Nick Johansen. Tassa minutsit marluk maa missaanni katillugit måli marluk isertippai tulleriiginnarni T-41 sisamaraarpoq. B-67 arfineq-marloriaqqasoq. Aa, ilaannikkut tassa sakkortunaalaavittarunarpaat assersuiniaraangami. Kisianni tassa aamma eqqaatsiakkat taamatut periuseqartarput soorlu Nikki massakkut taamatut inissisimasoq ilaa målimiiutigaluni. Arsartuulluni. Arsartuullunilu. Arsartuugaluarluni, taava målimiissinnaanani tassami, tassuuna piisteqarnermigut allaanerusumik mattorpaa. Tassuunaappoq. Takusinnaasariaqarpaat taamatut inissisimasoq. Suu. Arsartuutigaluni, målimiittuutigaluni. Joo. Taava qanoruna, sisamaannaasunik massakkut, naa, tallimaagaluarput ila. Aa, suu. Kisianni tassa immaqa, qanoq, målersinnaanissaminnik periarfissat immaqa atorusullugit. Atorusullugit taamaaliorput. Suu. Ups. Aajuna isertitseqaarpa. Tassalu imaattoq William Kantorn B-67-iminngaanniit isertitsivoq B-67 arfineq-pingasoraartillugu T-41 sisamaraaqqasoq. Tassa immikkoortup aappaata naanissaani siusuinnaarpoq. Minutsi ataaseq sinneqalaaginnartoq tassa sinnerukkami. Kisianni aamma asoriartuaarneranni ajutuutallattoqarpoq kisianni qujanartumik ajornerusumik pisoqanngilaq tassani. Immaqa annerussuarput kisianni taakku T-41-miut marluk. Niaqqumikkut apuramik. Uasinngitsunnguit taakku imaat uani takujumaarput. Kisianni tassa team timeout maannakkut immaqa B-67-imiut toqqarsimannguatsiarpaat taanna. Kisianni tassa uani takusinnaasagut soorlu uku ila immaqa ukiukinnerusut ila. Suu, tassa. Ilai ukiukinnerupput ilai ukioqartunerulaarlutik. Tassa 17, U17-imik oqarutta ila U17-iummata uku tassa imaappoq suli 18-iliineqanngitsut. Suu. Taava maaniullerpaat 17-inik ukiullit taamaalillutik. Tassa 2003-ernisat. 2002-ernisat angajullersaapput. Tallimanngormat isiginnaartoqarluarpoq aamma nipitoqaat ila. Suu. Uani maluginiarpara T-41 illersorneqarnerugunaraluartoq. Soorunami B-67 aamma illersuisoqarpoq. Kisianni T-41-mi illersuisut tamaviaarnerugunaraluaramik. Suu. Tassa uaniuna ersussanngortut takugaanni apulerput. Naa, aakasaat. Tassalu T-41-miut uani arsaq målinik qanillattortoq asseriarlugu imminnut qaninaarlutik niaqqumikkut apuunarami aappaa ingerlaasaanik nikkuipput kisianni aappaa annernerusimagunarami sulinalooq tassa sekundit 17-it sinnerutilaaginnartut arsarnerup taamaatinnissaanut saanarsillumat toqqarneqartaanni. Niels Erik Eriksen nullitsiartuatsaarnera. Napasuani eqquteqarlugu aamma tassa utersaarnerani isimmerpakka selvmåleqaat. Selvmåler. Tassa B-67 taamaalilluni qulingiluaraarpoq. T-41 sisamaraartoq. Taamaalilluni aamma unammineq naammassivoq 2 gange 20 minutsit taamaalilluni ingerlareersoq. B-67 U17-it nunatsinni illup iluani futsalerluni pissartanngorniunnerani pissartanngorput bronzinnattullu, Sølvinnattullu tassaallutik T-41 Aasianninngaanneersut aamma taatsiarpugut bronzinnannikuupput Maniitsormiit Kaassassuk. Tassa uani naggataatigut imminnut qutsaviginerminni ilisarisimalluarpasipput. Kujallutik, eqitaarlutik. Tassa imminnut nalunngilluarunarput tamakku arsartartut. Suu tassa. Ilai imminnut aamma unammisareernikuugamik. Taamaalillutalu isiginnaarpugut T-41 B-67-illu tallimanngormat aprilip tallimaani Sisimiut timersortarfiani finalernerat. Suulut qujanarujussuaq oqaluttuoqatigilaarsinnaagatsigut una isiginnaagaq imaluunniit immiussaq isiginnaagutigalugu taamaalillugu oqaasertalersulaarlugu. Illillu. Imaak naassavara. Tassalu taamaalilluta qujavugut uanga Ole Petersen aamma Søren Alaufesen. SAK siulittaasuat. Qanoq misigisimavit? Nuannaarpunga soorunami. Sunaana nukittoqutigigissi? Holdeq atanera. Sungiusaqatigiilluarneq. Sungiusarneq tamarmik. Sungiusarneq aggertuaannarluni. Napparsimagaluaraanniluunniit, skadeqqagaluaraanniluunniit sungiusartuaannarneq. Ajorsartinneqanngivippisi? Ajorsartinneqanngivippugut. Qujanaq pissartanngorit. Ajorsaraluarpusi qanoq ippa? Tassa unammisaqattaarnermi qanorluunniit pisoqarsinnaasarmat akueraarput soorunami holditut ingerlalluaraluarpugut ajorsanngivilluta. Kisianni tassa unamminerup inernera allaajuaannarpoq. Tassa ajorsanngivippusi? Suu, puljatsinni ajorsanngivilluta unammisinnarluta aamma semifinalimi pulje aappaani tullermut tunngaviarlugu kingulleq inernera takutippaa. Finalemi ajorsarpugut kisianni unamminerup. Qanoq angummassimasinnaagaluarpisi finalemi naliginerullugit? Aallaqqaammut første halvleg tassami angutillattaagatta passerigaluarluta taavalu ullaariarluta ajunngitsoqaraluarluni positiivini nuisasoqaraluarluni. Inernera takutippaa pitsaannerusumik. Naammagisimaarpat? Suu, tassa. Danmarkimiillu tikeriarama unammisaqattaarlunga. Nuannariinnarpara. Efterskolerpunga Jyllandimi PGU-mi. Taamatut soorlu arsaqatiginikuunagit, arsaqatigileriataarlugit qanormi ippa taannartaa? Mikisuullutali tassa naapittaqarnikuugakkit taanna nalunagit tassa. Uanga sungiusimasutut misigiinnarpara. Aamma trænernersi naammagaasiuk? Aappi, marlorianni trænernikuugatsigit. Unittanarluta. Qanormaa, aatsaat tigugatsigit. Taannartaa ajunngilaq, naammappoq. Qanormaa oqarpit marloriarfissi? Træneratsigit. Sooq taama sungiusarnikitsigivisi? Unittalerluta aatsaat paasigatsigu. Trænerissaarsuit tigunikuugatsigit. Qanittumi. Ukioqanngilaq unammissammat årets spiller. Taannalu Aasianninngaanneerpoq, T-41-minngaanniit Niels Erik. Qanoq misigisimavit årets spiller toqqarneqaravit? Assut nalilersinnaanngilara, tupallarnarpoq kisianni assut. Tupallarnarpoq. Toqqutaava taamatut toqqarneqarninnut sungiusarluartaravit? Assut trænernermut takkuttuaannarluta, takkuttuaannarlunga, taavalu pimoorussiuaannarlunga, ilikkarnikuusakka holdeqatinnut ingerlateqqikkusuttarlugit. Assorsuaq taava immaqa taannartaa pingaarnerpaaq. Pitsaassusiisigut qanoq igaasigit, qanoq nalilersuikannertarpisi ingerlaneranni, qanoq pikkoritsiginersoq? Tassa malunnarpoq, illup iluani arsaanneq futsalikkut allanngoriartorneq, siuariartorneq annertoorujussuuvoq qujanartumik, illup iluani arsaattarnikkut nunarsuarmi allanut nallersuussinnaanngoriartorneq malunnarpoq. Aamma ilanngullugu oqaatigisinnaavara allaat Qallunaat Nunaanni nunanut allanut unammisartunut kalaaleq piukkunneqartunut massakkut eqqartorneqarpoq, siulliussanngilaq aamma taanna qularnanngilaq, nunarsuarmi kattuffittut namminersortuunnginnatta namminersulinnginnitsinni qallunaanut landsholdiinut ilaasoqartissinnaanissamut periarfissaq annertulaartorujussuuvoq. Inersimasuninngaanneersut massakkut taama pineqarput, ukua inuusuttut ukiut amerlanngitsut qaangiuppata inersimasutulli, imaluunniit ilaatigut inersimasutulli piginnaaneqalereerput, pikkoreqaat, pikkoreqateqaat, assut nuannerpoq isiginnaarlugu. Marlunngormat oqaloqateqarama assersuutigalugu S-68-ermiut ilaa, ujartorpaat suli trænerinik pitsaasunik aamma amigaateqartarlutik. Taava aamma Maniitsormiut aatsaannguaq oqaloqatigaakka oqarput, marloriarlutik sungiusaqatigiipput taakkuullutik taavalu GM-eriarlutik ilaa suli aaqqitassaqarpugut. Aa, tassami soorunami illoqarfimminngaanniit illoqarfimmut aamma qularinngilara assigiinngillat kisianni sungiusaasuaaleqineq. Ilimagaara sumiluunniit atuuppoq, assersuutigiinnarlugu SAK-mi massakkut uanga ilaasortaaffigisanni aamma sungiusaasuaaleqineq aamma torsiutaavoq, aamma soorunami piumasaqaatit allanngoriartoramik piffissarlu aamma ilaasa, timersornermut atugaq immaqa ilaasa atussallugu kiinnerivallaarunnaarsimavaat ajoraluartumik. Sukkut siuarsaasoqarsinnaava soorlu taamatut sungiusaasut pitsaasut, sungiusarnerit pitsaasut taakkua ataavartumik ingerlajuassappata? Arsaattartut kattuffianni suliarineqarpoq sungiusaasunut pikkorissaaneq. Pikkorissaanerit ingerlajuassapput, aamma taakkua imminnut naammanngillat, inuit namminneq piumassusillit aamma peqataasariaqarput. Kattuffiit qanorluunniit iliuuseqaraluarpata inuit namminneq piumanngippata aamma susoqarsinnaanngilaq. Aamma timersoqatigiiffinni taamaappoq, timersoqatigiiffik siulersuisoqanngikkuni ingerlasinnaanngilaq, siulersuisuilu qanorluunniit ilungersortigigaluarpata aamma sungiusaasunik pissarsisinnaanngikkutta aamma susoqarsinnaanngilaq. Tassa unamminartumi inissisimavugut, amigaatigaavut sungiusaasorusussinnaasut. Una unammisaqattaarneq unammersuarneq ataatsimut isigalugu naammagisimaarpisiuk naammassineqarnera? Ilaana naammagisimaarparput aamma pikkorissorpassuit takuagut, arsallaqqissorpassuit, assut nuanneq taamatut isigalugu takuneqarsinnaavoq illup iluani arsarneq siuariarujussuarsimavoq una arsariaaseq futsalimik taaneqartartoq, sakkortuulluni sukkagami, arsartunut piumasaqaatit annertoorujussuullutik, qasujaassuseq, sukkassuseq, arsalerisinnaassuseq tamarmik tassaniikkamik, Tassami aamma sungiusarluarsimanertik tassani aamma takutippaat, pissartanngortut uani nersualaarusuppakka sungiusarluarsimarpasipput, angusarissaarput aamma taamaammat.